पाणी मलक पड़ी गयो, कई वावणी वई गी के यार? हाँ यार, वावणी वई गी है तो ववाड़ा यार सोयाबीन। फिर कई एक बाद में और पाछे पड़ा यार। फिर अवेराम टेम लागे, वही पाणी घणो आवे तो किने देखाड़ू यार। एक काम करूँ, प्रभु कन देखणो, प्रभु कन फोन करूँ यार पे। हाँ प्रभु, क्या है? अच्छा, वहाँ गयो नी। तो न्या आ तो अपने भीड़ में। हाँ, यहाँ शांतिलाल रे मेरे। हाँ यार, पाणी मलक पड़ी गयो, देख ले यार, कई सोयाबीन वावा के नी वावा। हाँ, हाँ, तू आ। हो, साफ पीना। हाँ पटेल, कई बाजू? यार प्रभु देख यार, कई पाणी मलक पड़ी गयो ने खेत सब बूम भरिया ने कई सोयाबीन वावा कि नी वावा? अरे पाणी तो मलक पड़ी गयो गाम में ने मार में पड़ी गयो, मारे वही भी लपालप बढ़िया खेत। हाँ यार, ऊज मु जांच करवाने बुलायो थने कि यार अपने अबार सोयाबीन वावा कि नी वावा यार? ने अबार नी वाया है ने गाम रा लोगा वई दा है, फिर अपने वन टाइम पे पाछे पड़ांगा। अरे पर यार, कई करा, नेट पे पाणी 25-26 तारीख रो वताड़ रही क्यों ने? अरे नेट तो सूतिया बनावे रे। अरे पर यार, थे भी देखियो है, वहां गुजरात में आंधी तूफान आई गया, नेटे बताड़ा था। ने मान लो अगर अबार थे सोयाबीन वई दा है, ने मान लो पाणी आई गयो है ने वावणी वई गई है, फिर तो यो थारी सोयाबीन हगरा मेज डटे जागा, बाहर ही ना आवेगा। हाँ यार, ने फिर पाणी पड़ी गयो, सोयाबीन सब में जड़ी जागा। फिर डबल वावेरी मारे, अतरी जप्पा कुण करे यार? तो एक काम करनी यार, 2 दन तो वंसी रा, 2 दन केड़े वाजे भले। तो तू भी 2 दन केड़े जावेगा कई? हाँ, मुई 2 दन केड़े जाऊंगा, अबार ती वाईन कई करनू है। तो थे बिजवारो कबाड़ी लीदो? हाँ, हाँ, कबाड़ी लीदो। केर कने थी लीदो? मैं लीदो नी, वणी रामचंद्र थी। तो का रे, रामचंद्र थी लीदो? मैं काले हंस के पूछू तो के मारे तो कोनी ने, मारे तो मैं घर अतरो ज राख्यो ने। तो मैं हवेरे ज लीदो हाल। हवेरे गयो तो बात करी ने लीदो हवेरे। तो ज यार, वो कतरू लापर, बोल दूं मार ती, देख तो यूं कह दे तो पटेल ने दे दो मैं। पर है नी, लोगा है नी, झूठ झूठ बोली बोली ने घर सलाड़ ले, मार ती तो है नी, झूठ बोलास कोनी काटी। अरे, कई कन्नू आना लोगा रे, घर थी फिरी आको दन। तो कसो बीजवारो लीदो? आपणे यो लीदो नी, सोयाबीन रो लीदो, 2034। अच्छा, 2034। दाणा हाउ है? हाँ, दाणा तो बढ़िया है, बढ़िया कलर भी हाउ है, ने दाणा भी बड़ा है थोड़ा ने। ने कई हिसाब थी लिख री राई? अरे यार, वो रामचंद्र तो कहियो तो, मारे तो हाड़ा आठ कुंटल लिख रहा था। पर वो थोड़ो लापर भी बोले तो आपणे 6 तो मानी न सालो। अरे, 6 भी न रवे, पाणी में पल रे कोनी तो। हाँ, वो कही रो तो जबकि वेरे पाणी में पल री गया था। हाँ, तो फेर तो हाउ लिख रहा यार, हाड़ा आठ। वैसे हाड़ा आठ रू कई भले रो, अतरा नी लिख रहा यार सोयाबीन। हाँ, हाँ, ने थाने लई लो? मार तो 1025 है, घर रो 2 कुंटल, ने 1 कुंटल खाण दूसरा थी ले ला, हाँ, केर ती, नयो बिजवारो, कारी फरिया रो, दूरी फरिया रो। अच्छा, मुई काले देखा लाऊंगा वेर ती वां थी, तोलाड़ी ने। आई जाते कदी आवे तो वेरे घरे। हाँ, हाँ, आई जाऊंगा। दादाजी, दादीजी घरे बुलाई रा, चालो। वाह, पटेल, तू भी जा घरे, पटलण रो आई गयो बुलावो, मुई जाऊं यार। हाँ, हाँ। का वो सबुड़ी, तू स्कूल नी गई? दादाजी, आज मु नी गई स्कूल। कई लेवा नी गई? या घरे कई माका मारेगा? आज मु मामा जी रे वटे जाई री। वाह, जा घरे जा, आई रो मु। हो। अरे यार, मुई सालू घरे है, भूख लागी री। देखा, प्रभु कही रो है, 2 दन केड़े वावांगा। ट्रैक्टर वणी नाथ्या ने केणू पड़ेगा, ड्राइवर पे आई जावे तो। तू नहीं आवेगा, डायरेक्ट अनिल ने कहांगा। राम राम, थाने वही वावणी वई की नहीं वई है, मने वताड़ दो कमेंट में। हाँ, वीडियो हाउ लागी हो तो वीडियो ने लाइक कर दो, चैनल ने सब्सक्राइब कर दो।